Dude, Priya and Reha both want to meet me today. I just met Shreya yesterday. What should I do? First, go and get yourself tested for HIV. HIV test? You have multiple casual relationships and unsafe sexual practices. So it is important to get tested for HIV. You are scaring me, bro. I'm not trying to scare you. I'm trying to make you aware. Having sex with someone without a condom carries the risk of HIV. Why are you always ignoring this? Do I have to remind you every single time? And yes, you seriously need to change your behavior. Okay, okay, fine. I'm not ignoring it. Sorry, Priya. Sorry, Reha. Today I am giving time to the HIV test, not to you guys. If your habits are like Rahul, HIV test is important for you. Ynne ka sngi u Montri ka chnat Health and Sports ka jylla u wa man le u MLA ka NPP na ka Tujwai constituency, u Wailadmiki Shylla da pyndep u yeiwa kular u wow su ya ka tulop wa nyngkong naduh wa man montri u cha ki yung wa ri ya ki khynnah khonswet ka Ri-loom Jaiñtia. Ha kani ka sngi da em ka yalang wa tbian ha conference room ka Circuit House Jowai, hei wa da pynlai ya ka yalang da u District Child Protection Officer u Sanlang Passah, wei da yoh i kyntien pdiang burom na ka District Social Welfare Officer ka Yosarda Najiar. U Wailadmiki ha wa e i klam da ong u wa kamwa da kular u ha ka 16 tarik u Naichiphaw 2025, heipor wa smai u kam u montri, da kular u wa ka tulop wa nyngkong wa yoh u kam u montri da u e yarap sngewbha u ka cha ki thaw ri khynnah wa em ha Ri-loom Jaiñtia. Wei ka tulop montri kynjoh ko ar lak soo hajar iwa mut, wa ki ynñiaw tylli ki thaw ri khonswet da yoh yarap ki mar 30 hajar tyngka. Da ong u wa u le man u kam u khonswet tangwa dei kyrkhu u Blai da jied ya u kam u MLA, wei ha kani ka kynti wa da man u kam u montri sorkar, wei ym ye u wow su kylliang ya u Blai, katwa kamtæ ka wi na ki lad toh wow e yarap ya ki khynnah wa em kam yarap skhian. Chuh chuh da ong u wa ynne da dap u dei kmen wa da ye u wow pyndep yeiwa da kular u, wei hanla man i e wa khian tangwa i e man i neibynta i bha i miat, wei angnud u wow yarap ya ki wi ki thaw le, kamjuh ha ka jylla, tangwa kam kiwa mihkhmat hap pyndap ki le yeiwa em kam ki wi tawon ki bru le. Da kular u le wa kini ki thaw ri khynnah wa da em kam ki iwon iwon neini chaphrang, neiliang yong u da man u wa smat wow yarap ya ki. Ha kani ka sngi da em ynñiaw tylli ki yung ri khynnah wa yoh yarap na Wailadmiki Shylla, kynthup ka Children's Home Girls Mihmyntdu Jowai wa pynlai da ka sorkar, ka Children's Home Boys Chutwakhu Jowai wa pynlai da ka sorkar, ka Khasi Jaiñtia Presbyterian Synod Mihngi Children's Home Girls wa ejer wa pynlai da ka NGO deiwa kyrchan poisa ka sorkar, ka Nema Orphanage Home Girls Sahsniang wa pynlai da ka NGO, ka Nema Orphanage Home Boys Sahsniang wa pynlai da ka NGO, ka World Mission Children's Home Girls Nartiang wa pynlai da ka NGO, wa ka Specialized Adoption Agency Caroline Colony Jowai wa pynlai da ka sorkar. Neiliang kiwa pynlai ya kini ki thaw da kitbok ki ya u Wailadmiki wow nang yoh u yei doh i pran wa chait wa khlan, wei wow ye chuh u wow chakri ya ki paidbah ka constituency, ka Ri-loom Jaiñtia wa ka jylla le waroh ka wi. Tangwa i ka ko yoh u ong ko yong i ne, toh ka tulop. Tæ ne tæ daw tang ha ka tu ka sngi da ong mut ne, ne bynta u la jingsngew mo yow Blai. Tæ chi bnai kani ka tulop ko yong nga, ka salary ko yong nga, wa mut u bha ka. Mut kwah u e cha kini ki children home yu em hapoh Ri-loom Jaiñtia. Hei tu i por ngam puti bo, pi kat teli em gi em ro. Hynrei tæ mut hadien tæ phone ya ka DSWO, tæ de mut tæ khana ko em ynñiaw teli. Tæ kam da pynbna hi o, tæ de mut tæ em ynñiaw tylli ki children home, tæ la da pait i kam man kat tæ ka tulop yong i, kam ki minister. To man ko hadien ka chiplup lang naduh ka POL, haduh ka house rent, haduh kini ki tai poi ko kam ba ar lak soo hajar. Ka chi bnai. Tæ ne tæ daw to man ko ar lak soo hajar, tæ la ar lak soo hajar divide i do ynñiaw poi ko kam ba 29142 tyngka. Tæ mut ha lada divide to ynñiaw. Tæ heini tæ den tæ yow buh round figure ka, tæ mut nga yow e le 30 hajar ya ka wi ka children home. O, ini toh jing e iwa khian donhi tangwa mem ong o wa toh kani ka jing e u kut ko kani. Hynrei kani toh da e ne ka sngi lang ba ka jing kre stom lang ba ko sep ko yong nga. Hynrei chak mat le ha kani ka bynta ko da buh u Conrad ya nga, da e u ya nga kani ka pali u man ko nong yalam, tæ ki wan ki wan hei bor yong nga kam minister, mesti man ko wi le daw ya perchang. Tæ ya phi la, phi le wan wan iwa, yow phi na ka liang yong nga, wa ye u support, wa ye u le, phi le sngewbha feel free u pynsngew, u wan, u mih na ka por, ka por, khnang yow, ka man u thoh lad yow, kyntu kynrong. Kwah hi anai, ma jingskhet, kwah hi u e ka whole salary tang sngewthuh mut, la mo rap bun. Tang sngewthuh bi i ki jing ka responsibility le i la bun ko. Ki jing lada chi sngi no khai thiah, aro thiah, ki jing em kam yong ki paidbah tu u. Tok wa duna, chibet wa u thiah hospital, wa accident, kini kitai ki wym kut, no? Ki program, ki finance, ki fundraising program, kini kitai ki wym kut. Tæ neite daw, cha thu um tok wa suk ya nga u continue ba ya, tæ nga man kwah no commit ya ka wan ka wan kong yow le. Hynrei nga commit ai wan i bor yow nga iwa yow le. Tæ ne ka sngi nga kyrpad ya phi u chim bikam kani ka check, kam ka jingkyrkhu kyrdoh ya mut ya ka, na ka liang yong nga, ya ki children home yong phi, ya kitai ki khynnah, ya ki yong iwa em hitai. Bad ya ju i por le ka ngu ya u Blai Kynrad, u nang kyrkhu kyrdoh u ya phi, khamtam kam ki nongyalam yong children home, ya ka u Blai Kynrad ya phi jingstad, jingchemphang, bad i chait i nang ya phi phet u phar, ya u pyndap ya ki jingem kam yong kini ki children home. Tæ kam ong ne, kani mem kut kut ka ni, hynrei chi khmat le phi ka lak ki, ha ki wi ki wi ki pynta le.